Mariu, me Jesus. Mariu, me kani koro Dei piñawaika padinri phiome hia nokitsinape pitsana ha, Baniwanai, nokitsinape Koripakonai. Nooma nhoa matsiakatsa hia, padinri hia, himaka piñu ne din Deus iako lhia semana ki. Pandza pitsana ka wooma wakadzeekatakawa Deus iako nako, totsa hemaka koameka lipedzoka whaa, koameka wataitaka wakeetaka din lipedzokhe, teka ka wakeetani. Nokitsinape, lipedzo toleka Deus iako, pandza wattaka Deus ine. Pandza Deus, wattaata phia, di pikhedana piñawaika phia tsa waine, pakoakatsa nhaa pitsana nokitsinape neemakawa liko, napaana, koame piwapaka nhaa. Pikadaa waamako hemaka din phia pandza, pimeeta henakoliko Piespírito Santoni iyo. Pikadzeekataka koa piwa pianheekhe iyo ti. Nhaa pidza, pakoakatsa nhaa nokitsinape ka kawakatsa neema. Phia tsa waine, pakoakatsa ka nottaata phia Cristo iipitana nako. Amém. Nokitsinapenai, pandza woomaka wakadzeekataka linako lhiehe ipedzokhetti ñamedalitsa imakakawa. Kapha pa neenika lhiehe ipedzokhetti ñamedalitsa imakakawa? Ialanawi neeni, nokitsinape, manope nakadzeekatakakawa linako lhiehe wadaki, linako lhiehe weewidaliko, koameka lideenhika lhiehe wadakiliko, nheette nakadaa nakeeta dzamada nhaa hormônio nheeka nhaa, apaana waa lhipa imatsiatakapeka, ideekapeka matsiakali wadakiliko irhio. Wakitsindatakadanako pida nhaa apadawa, wakitsindataka pida nhaa apadawa newiki, wakitsinape, nheette matsia pida wawhiakakawa. Neeni hiako pida lhiehe wadakiliko, lideenhika pida nhaa dzamada hormônio iipitanakape dopamina nheette lhiehe serotonina. Nhaa dzamada hormônio, nokitsinape, nakadaa waalhio dali matsiaka wawhiakakawa. Nonheentsa hia apaita penha, nokitsinape, poripe ideenhi nhaa, pali padeenhikate, nheette watsa kadanako ideenhika, mia ima matsia hame iwhiakakawa. Nokitsinape, katsa lhiehe wadakiliko ideenhikawa nhaa hormônio, nakadaakaro matsiaka wawhiakakawa, hame kawa katiima wawhiakakawa. Nokitsinape, linako watsa wooma wakadzeekatakakawa lhiehe, koameka wataita wapedzoka nhaa newikinai. Wakapa linako lhiehe Jesus Cristo, koameka lipedzoka nhaa newikinai. Nheette koameka lioomaka wamatsiataka nhaa wakitsinape, wañhaataka nalhio lhiehe ipedzokhetti. Nokitsinape, nhaa penha, wameetaka wa Bíblia ni ha São Lucas, capítulo 15, nheette walee koa lhiehe versículo 24. Likaiteka kadzoaha: ima lhiehe noiri maliomeni, metsa pandza kawhikani, oopi manalikani, metsa pandza wakeetakani, nheette nakeñoaka nakatiimataka. Jesus Cristo ikaite pia nalhio nhaa fariseunai. Nakeñoa nawapiñeetaka nhaa fariseunai, nokitsinape, nawada dantha matsiaperi phaapiakana nadza nhaa apadawa newikinai, nhaa walipeperi. Nokitsinape, nheette fariseu, Jesus Cristo ioomaka iñhaataka nakapa koameka lhiehe, koame piaka da lhia pedalientsa. Nhaa newiki, nhaa fariseunai liwa. Nhaa penha fariseunai, nokitsinape, naoma piaka neemaka kadzo, naomaka nakadaaka kadzo matsiaperi idzo nadza nhaa apadawa. Naoma kadaa nawhiakakawa kanheekeperi padzo, nakape padantha matsia nadza nhaa apadawa. Nokitsinape, nheette Evangelho de São Lucas, capítulo 15, versículo 1, versículo 2, wataita waleeka kadzonia: nheette natsometaka Jesus nhaa publicanonai, phiome kamatsikanaperi tsakha, nheette kaakopedaka nhaa fariseunai nhaa tsakha nhaa idanakape, naako: lhiehe atsiali likoadataka nhaa kamatsikanaperi, nheette liihña tsakha naine. Nokitsinape, nhaa fariseunai, kadzo nokaiteka pidzo, nawada pida mitha mapecadoniperi piakatsa nhaa. Nawada da mitha kakatsa matsiaperika nhaa. Nheette Jesus Cristo iokakadanako hekoapiriko, nheette liaanhika naine nhaa kamatsikanaperi. Liihñaka naine, liaka Zaqueu ipanaliko. Likapedakani roa pida xoa Maria Madalena. Manope nhaa kamatsikanaperi liaanhika napekoliko. Nheette nakaite: lhiehe atsiali likeñoa metsinyo kada Deus, nheette dali keni makoada liaanhika naine nhaa kamatsikanaperi. Nokitsinape, nawada pida ntha, nokaite kadzo, ka nhaa matsia phaakana nadza nhaa apadawa. Nawapiñeeta da mitha, napedza heperi phaakana, nhaa fariseunai. Nokitsinape, lhiehe wali, itatha nheette pandza. Poripe whaa newikinai, wawapiñeeta nhaa ikaitepekape hiepaka, wapiñeeta matsiaperi phaakana nadza nhaa, wakaitepeni pe poripe mhepakaperi. Lhiehe iakotti mhepakaperi, nokitsinape, ñametsa matsia kehinkani wawakoliko. Metsa nooma nomatsiatakani lhiehe iakotti mhepakaperitsa. Wataita wakaiteka kadzonia makadaakaperitsa kali whaa Jesus Cristo nako. Ñameperitsa hia Jesus Cristo phoonte. Nokitsinape, katsa nawapiñeeta damitha nhaa fariseunai, matsiaperi phaapiakana nadza nhaa ñameperitsa ikadzeekata kadzo nakadzodzo. Nokitsinape, kadzonatsa lhiehe hekoapi tsa nakoali pandza. Wawapiñeeta damitha nhaa iakape igreja liko, ikantakape, ikadzeekatakape Deus iako, wawapiñeeta damitha, ikakatsa matsiaperi phaakana wadza phaa poripe, ñameperitsa ideenhi nakadzodzo. Nokitsinape, kapha wataitaka wakaiteka matsi nanako nhaa apadawa ñameperitsa kadzo wakadzodzo? Apia nhaa fariseunai nakaite. Metsa manupe hwa hiadape hekwapi jugeni panza, nukichanape, wama wapeku kanaha wakichanape. Wama hwenitaka wadza, wadza wanaha nyamepejitsa kadzu wakadudzu. Nukichanape, nutathanu pia nukichinda. Kapha pishi ginape pikichanape nyamepejitsa kadzu pikadudzu? Pori pe nukaite pa pishi Deus yaku, pia hiepakaite Deus yaku. Metsa naha nyamepejitsa kadzu pikadudzu, kapha pima pieneta kapiudza? Kapha piahika naine, nukichanape? Wataitakaru wakapaka panza rinaku watsa rihi, naha parábola, naha rikadzekata shupa pa, naha shupa ne Jesus Kristo, wakapa watsa kwame rihiata wakapa riyaku riku, kwame kanakaika. Wadenhika wemaka danu tuhe kwapus, kwame karu wataita wapedzuka naha wakichanape yemakape wapeku riku, kwamepeji katsa. Nukichanape, pia nukichinda hiepakaite. Kwadzu pishi ginape kichanape tsa hiepakape tsa Jesus Kristo naku. Kapha pipedzukana, o pipundatana, o mati pikaite nanaku? Nukichanape, kwada ripedzu pia naha kamachikanapeji juhi Jesus Kristo. Kui kheta panda riya pia naine. Riawaka tsa rikaite aha, atsa ha Lucas capítulo 19, versículo 10, nukichanape, rinyuka riuma naha kamachikanapeji. Rinyuka riuma rizumeta naha kapecado ripeji. Nukichanape, kadu kheta rihi capítulo 15, aha, São Lucas, katsa Jesus yumaka ikaiteka nariu naha fariseu ni, riuma rihataka nakapa hahame kwameka rihi, kwameka wariutsa wakapaka naha wakichanape nyamepe ritoya hi Jesus, nyamepe ritoika daikari Jesus Kristo naku, wadenu kaite wahiaka pakana peza rimachaka ripakana. Nukichanape, rikenyu Jesus Kristo ikadaka nariu pada nanhe shupa, hete rikenyu rikaite nariu pada nanhe shupa rinaku rihi ovelha manaridari. Rikaite ni aha Lucas capítulo 15, versículo 3, versículo 5, rikaite, hete Jesus ikaite nariu rihi yakute rikadzekata shupa iu, narikaite. Kwakada chia, kwaka chia kai inakhete shi kada 100 ovelha, nete manarikadani apada nanakhete, karu kari kada naha apadawa 99, riakaru riuma rihi manaridari, ati riuketani. Nete riuketakada nakuni, riwakukani, katima rikare. Hi primeira, primeira wa rihi shupa, nukichanape, ikatsa Jesus inyata wakapa kwame katima kahwa, waketakada naku naha manaripeji. Nukichanape, wakichindatakada naku naha kamachikanapeji. Wariutsa wamakana, karikawa katsana, karikawa katsanema. Nukichanape, Jesus Kristo ihiata wakapa kwameka rihi, riumaka hwa kamachikanapeji, wakada naku yaka riutsa. Nete rikaite rihi Jesus Kristo nariu, naha 99 machiapeji, nyame kanakai nariu rihi, nyametsa manarikana, metsa rihi manaridari, naka riaka riumani rihi pastor. Nukichanape, katsa numa nukaiteka pishi, pia nukichinda, pori pe pigeni pa igreja. Pori pe pastor pa pia, pori pe líder pa igreja pia. Nete nyame pita pikare una naku naha manaripeji. Ikatsa primeiro wataita rika wamaka wanha, ika nukichanape wari katsa wamaka naha manaripeji. Pori pe rika kantaka dampia. Pori pe rika kedzakuite mi kadzeta Deus yaku. Katsa warika wama, waritsa wamaka wakedzakuta. Hete kwaka wariu ritsa wanheka waketakada naku wakichinda? Nukichanape, katima wakare. Nete Jesus Kristo kaite, riakada naku riuketa rihi riovelha, hete rikatimataka kawa, ripaka rihi riovelha, hete riwakukani, rikaite. Nukichanape, kadu wataita shupa wanhe, hanipa katimaka rihi pastor riuketakada naku rihi riovelhani. Kadutsa kahwa, nukichanape, waketakada naku naha wakichanape yakahepeji, yahni riutsa rihi waminari. Wakatimataka wa, machia wanhiaka kawa, hahameri rihi wakare wakapakada naku nadia kawa waminari Jesus Kristo ishi. Hete nukichanape, numa nukada pha wanhe rinaku rihi ovelha manaridari. Rihi ovelha, nukichanape, manarikani, metsa nyame rianheka rihi riapua riminari ishi. Manupe naha newiki hekwapeji kadzuka pa ovelha tsa. Pawalipe manari hwa riudza riapua minari Jesus Kristo. Metsa nyame wanheka karika rihi wapua wadiakaru rikarika rihi panis. Nukichanape, metsa kwaka numa nukada pishi pianhe, pia nukichinda, panza Jesus Kristo yaka yuma pia. Karika tsau pima Jesus Kristo yawatsa yuketa pia. Nukichanape, metsa pia hintsa kanakai pianheka Jesus iovelhanika pia. Hete ripieta shupa rikaiteka naha nanhe shupa rikadzekata shupa naka fariseu nai hete hwa panza, nukichanape, rikaite ni aha Lucas capítulo 15, versículo 8, hete versículo 9. Aha, versículo imeeta ke Bíbliani ikapakaru ni aha, nukichanape. Rika, rihiata rihi Jesus rinaku rihi panhe shupa. Kwame katima kahwa waketakada naku rihi payakada panteji. Nukichanape, rikaite runaku shuha inyaru ripayakaru da rihi ruparatani. Hete aha, ripaya wa rupana rikutsa. Hete shuha inyaru rimina ru, rupidzu piume panti, ati ruakete, ruketa rihi ruparatani. Nukichanape, kadzu manupe wari hwa newiki nai. Wamakadana kutha wakichinda teke paita. Apa waritsa wakarikani, apa waritsa wakaitekani. Wapinta rikwaki neke. Nukichanape, yamatsa rikwaka. Waritsa wamaka wadenhika rukadudzu shuha inyaru. Walitsa hekwapi kwami. Walitsa watathaka Deus linaku. Walitsa wamaka wakichindataka ni. Nukichanape, pawalipe manaliperi atsa na wapanaliku. Pawalipe manalika shoha pinyo, rihi pinyo, nha pienipe. Pawalipe napanyakana wana wakichanape wadalipatsa. Metsa hwanya, metsa kwa wadiniri. Nukichanape, pawalipe nukaitika pizina. Apawali tikitsa wakaitikina wawada ntalikwakina. Apawalitsa pitathaka diuna nakupia wada ntalikwakina. Nukichanape, nyametsa kazuka. Pishitsa piumakana. Walitsa wamakana wakichanape kazudalitsa. Iwaki taita kitu waki itakana. Nukichanape, ate lidujumeka rihi. Wemaka hekwapi riku, walitsa wamakana. Hete waketa kadanaku na, wakatimataka kawatsa, nukichanape. Numa nukaite pha linaku rihi parata. Rihi parata, nukichanape, katsa lihata lika wana kwapana hwa newiki. Nukaiti kamitsa pawalipe wapekwaka wa, hwa wakatsa wapanaliku. Metsa pawalipe, nukichanape, nyametsa wapinhita mali wapanyakawa. Rihi parata nyametsa lianhe kwa, nyametsa lianheka lipanyakawa. Metsa rihi liminali kanaka likapa lipanyakawa. Nukichanape, manupe hwa newiki kazuna hwa wema hekwapi, nyametsa wanhe wapanyakawa. Nyametsa wanheka hwa inada lika rihi wemaka yaka rihi Jesus Kristu. Metsa likapawa riku rihi hwaniri Jesus. Nukichanape, likapenyo na wapanyakawa. Kanakai wama wamaka, nukichanape, hwemaka liaku Deus hekwapi kwami, hete hwa newiki nai, walitsa wama wakichindataka na wakichanape, wakapanipe yaka, pwadza pheli uza rihi Deus yapo. Nukichanape, nukada wanhe shupa wapama pia pida inyaru, rutathaka pida 30 hamuli linaku rihi ru Yesu. Nukichanape, wakapali hishuka rihi hamaita hete. Dujume pumite. Nukichanape, pawalipe nukaiti papi se pia nukichinda inyaru chianri, pawalipe napana pienipe nyametsa pianhe kwa pidenhina na. Pawalipe pitena papikali, pawalipe 40 papidenika. Metsa numa nukaiti pese riada depina ke Jesus Kristu ye pitenanaku piumana nha pizarupe. Piumana pikapanipe panyakawa te piuke taketena. Te katimakete watsa pia. Hete rihi Jesus Kristu ke waminali piume. Katimaphaka watsa ni likapaka naku nadiakalika nha lienipe. Nukichanape, hete pikete midali likaite rihi Lucas, li Jesus Kristu kaite tona naku nha apadapa nhe shupa, likazukata shupa nha fariseu na, linaku rihi meperiti machidali. Nukichanape, yalanai yakuliku teni rihi nanhe, nanhe yalanai ni filho pródigo, nanhe kani. Rihi filho pródigo, nukichanape, ikatsa ni rihi ipekuka ika pima naku kadawaka. Machidali naruitaka ni wakuliku. Nukichanape, Jesus hiata wa kwame Deus ipedzuka hwa, kwame liwapaka hwa, machiperi kadanatsa hwa. Nukichanape, Deus ikoadata hwa, kamachikanaperi, machiperi kadana toha. Wakapa kadanaku ni versículo 20 hete ha versículo 24 tsa, nukichanape. Numa noleka wahi umia ha wakulite kwamekani: Nete hriniku liawa hraniri desi. Nete yakahete toa, hraniri kapakani, nete kena likapa lisiu, nete lieku likwete, likapakani, nete lipotsokakani likaite. Nukichanape, nete versículo 21 kaite: Nete liri yako lisiu: Nuniri, nodzekata machi enoliku dali isiu, pisiu tsaka. Karu machia pia nete iri ka no. Metsa hraniri yako lisiu nha idenhikape: Ide kedza nopa heda machadali heta linaku, nete ikada anel likakuida naku, nete ide tsapatu hipa nakwada. Nete ide tsaka rihi vaka yenipe kepedali, inyo ni, hete waiha ni, hete wakatimataka ko. Ima rihi nuiri maliumi ni, panza kawi ni upi. Manali kani, panza waketa kani. Nete nakinyuita nakatimataka ko. Nukichanape, kwa numa lihiata kwa pha riada depina ke Deus liwapaka hwa kazudalitsa. Kazukayuzatsa hwa ha wemakape dzu panza. Nyametsa nuanhe kwameka pia nukichinda riada depina ke. Pia pe himakai tinu ni panza ni himakope patsa phatua, pawalipe ni nape pia, pawalipe machi weriku pia ni. Pawalipe pia ni pahoto pareriku zadali pecado du hena weriku. Metsa, nukichanape, Jesus Kristu liwapaka pia panza tutsa. Nete pidia kadanakutsa likahe. Pidia kadanakutsa likahe phaniri limachiataka otsa pia. Nukichanape, kamachikanaperi kayuzatsa hwa newiki nai, Jesus Kristu yumaka itsumetaka hwa. Limaka limachiataka hwa. Wema kadanaku hekwapi. Nukichanape, Deus ikoadata hwa. Kazukayuzatsa hwa nha newiki paitapena, nukichanape, nyametsa nakitaka nha heriape yakuti ke nawada danta na paitapena kanakai ka wamachiataka ka wataitaka wadiaka Jesus Kristu ka. Metsa, nukichanape, nyametsaka. Jesus Kristu watsa imachiatali hwa liuri hiripe. Ipedzukheti linakudali. Jesus Kristu kotsikadali wanani wamachiaperi. Nukichanape, kazukete, pia nukichinda, pidia Jesus Kristu kari. Pianhe kada rihi phaniri. Pianhe kada machiaka pemaka Jesus Kristu ine, pidia Jesus Kristu kari. Nukichanape, numa nuwazaka riada ika kazukete tu panza depina. Nukaitika kwameka linaku rihi lipheri, pedalia rihi manalidali. Wakapakania versículo 25 likaite, nete liri lipheri, yuha toa kiniki riku. Nete ridia katanaku tsomeza ripana yuza, rimaka nakanta narapa tsaka. Nete riwana apa yenikada, ritathani: Komi shupa nakantaka? Nete rikaite rishu: Pimereri diakina. Nete paniri kada nainyo vaka yenipe kepedali, ima riri diako. Nukichena pe, versículo 28 wakapa, nete kiro akani. Nete karu riuma riwa naine. Nete raniri mutu ide, ridese ritatha riwakaro. Nukichena pe, Jesus Kristu yata wakapa rinaku rihe. Pani shupa, nanaku naha mapedzukaperi tsa padawa. Nakayuza tsa igreja riku. Nadehi kayuza tsa Deus siu. Metsa nyame ka pona rihi pedzukati nakari riku, napanyaka watsa. Napanyakawa atsa igreja riku. Nukichena pe, numa nukaike psi phiya nukichinda pori pe, phiya nukichinde membro phiya igreja. Metsa rihi membro ka phiya igreja, nukichena pe, nyametsa pitaita ka dezumetaka phiya, nyametsa pitaita zumeka phiya riyu membro ka phiya igreja. Nyame kada pedzu pikichinde. Nukichena pe, rika ha ripheri rihi imereri ti. Rikaite machi, nyametsa ripedzuka rimereri. Nukichena pe, rihi ridehika. Wakapa rikaite, ridehika campo, rikaite. Ridehika igreja ku, metsa nyame ka rishu rihi pedzukati. Riawada machadari pakani riza hiri rimereri. Nukichinda, nukichido, hwa neyuki nai, pakwaka peri ka hwa. Nyametsa wataite wapinta naha wakichena pe padawa machaperi paka na waza. Nyametsa wataite wapinta, nukichena pe. Phiya hepakaitaka phuwa ka phiya, machiataphaka phiya nazana hepakaperi. Nyametsa pitaite phiya nukichinda, pide hepaka phuwa igreja ku, phiya pinte the machiatarika phuwa, machiapha ka phiya nadza naha padawa. Nukichena pe, nyame kada wa hiri pedzukati. Nyame kada wakita wahe kome Deus pedzuka, hiri mali zumetaka hwa pakuwaga tsa. Hiri wakali, nukichena pe, kamina wama wapada hiri ataka kawa. Kadzukati manupe wali wakapa na wakichena pe, wakapa machi lisiu. Wakaite hiri tahi nyame hiri wainuri. Hiri tahi nyame hiri akajo. Neno machiatapha hiri udza. Neni nyame hiri ka pekadu. Nukichena pe, kadzupia na fariseu ne. Jesus Kristu yuma ikadzakataka hwa panza depina. Liuma lihiataka wakapa. Kanakai wapedzukana naha apadawa wakichena pe, henti walitsa watu wama tsaka. Walitsa wamakana. Walitsa wamaka wapedzukana, henti numana wazaka henti yako tu panza depina nukaike psi phiya nukichinde. Hiri hwa ni Deus. Lipedzuka naha hwa kamachikana peji. Metsa nyame ka lipedzu pekadu. Nukichena pe, katsanika na kayu waheka. Hwenitaka liudzawaka hwa ni ukine. Nini hiri pekadu machidali. Henti nini hiri yara no yeheka pecador ka wa kuli hete kamachikanaite. Deus lipedzu hiri kamachikanaite. Metsa hiri pekadu nyame Deus pedzukani. Nukichena pe, panza dali phiya nukichinde, pima pipedzuka naha pikapani pipanyakawa. Pima pipedzuka naha pikichena pe. Henti phiya yemakaike ni igreja liku. Pima pipedzuka tsaka naha padana hepedzi. Pima pideka Kristu ikahena. Henti kadzuwatsa wema watsa pakuwaga. Nukichinda, nukichidwa, panza depina nukaite pisi pori pe yakahe pipia hiri za henti Jesus Kristu yapuwa. Panji liwapakatsa phiya. Jesus Kristu liwapaka phiya kazudalitsa. Makadatsa hiri henya imi likaike pinako liku. Nyame ka pitaite phiya kalikali. Phiya talikanati yenyi pe. Henti phiya liwentaminte na liranayu. Panza pimakada hiri Jesus Kristu yaku. Pikadakawa Jesus Kristu si. Piya Jesus Kristu ikahe. Lipitana, henti liwapaka watsa phiya. Henti likwadata watsa phiya. Henti limachiata tsaka watsa phiya. Henti litsumeta tsaka watsa phiya. Watatha Deus ine. Panza Deus, watatha pinye, hwe makazamina piyaku. Piya tsa wanye pakuwaga tsa. Na pidza padeni jana nukichena pe, pikada wa hiri pedzukati. Pikada wa hiri, wama wapedzuka naha wakichena pe padawa. Wataitakaju wadika pikahena. Wataitakaju wakitaka. Pikichinta hwa kazudalitsa, na pidza naha nukichena pe, ni pori pe ni pana paita pe na nukichena pe, mana lipedzi, yakahe pidzi ya hiri za henti yapuwa, pide pikahena. Pikada pi Espiritu Santu ni yukitaka na henti pidetaka na pikahe. Piwapo hwa kazudalitsa, piya tsa naha nukichena pe, kazu nutathaka pinye Kristu yetena naku. Amen. Nukichena pe, thewe na tsena hwa tsa, nuwapa tsena hiya padeni, ju wapitaka tsena hwa ma ka Deus yaku.